ГӀаракх водар Лаьжгера Мецхал бодача новкъа ура ваха. Этта дӀачудода, штатига дӀачувахача, дӀакхоач. ГӀаракх яха юртара хьабаьнна ба Гаракоевы, Доврбековы, Жамбулатовы, Татриевы, Тариевы, Теликовы, Караджиевы, Жакаевы, Эсмарзиевы, Чаплоевы, кхыбараш а. Цхьабакъда, тахан, жил дукха нах хьабаьнна боллий укх юртара, яьсса я юрт. Цу юрта истори довза а, из хьадувца а боккхачарех саг корванзар тхона цу дийнахьа. КӀезига хов сона, аьнна, цкъарчоа юхагӀертар укх юртара хьаваьнна хӀанз Лаьжге вахаш вола зӀамсаг Батыров Мухарбик. ХӀаьта а оаха дехар дарах шийна ховчох, хезачох дийцар цо. Дукха тайпа даьхад йоах укхаза. Сона хац укхаза мел баьхараш. Кхо-диъ тайпа хов сона укхаза даьха. Сона довзаш, цхьан хеза сона. Батыровы, Доврбековы, Шибиловы, Жаниевы. ХӀанз сона ховш укхаза баьхараш уж ба-кх. Пахьан тайпа. Со Батыров ва. А, ну, язъяр Батыров ма йий хьа, фу оал шоана? Гаркхой. Гаракоев да тхо. Гаракоев язъе яр тха фамили, ну, фамили хийца тхьовра хьалха. Ӏадигалехь хац, хийцай-кх фамили цӀа. Гаракоев да тхо язъе фамили, Гаракоев хиннай тха. Гаракоев ба укхаза баьха, уж бац бамбар хьо со. Гаракоевы, Жаниевы, Батыровы, Шибиловы, Шибилнаькъан оал царех, цар Шибилов яз, мишта яз, хац сона фамили. ХӀанз уж ба-кх укхаза баьха нах. ХӀанз сона ховш, хӀанз сона хьаяхачох хезараш сона. Фу дакъа долаш да царех хӀара тайпа укх юртах? Укх юрт, хӀама хезадий? Укх юрта дакъа ца долаш, укхаза баьха муш бараш дакъа долаш, масса ва, укх юрта мел яхар дакъа долаш ва укхаза. Кхера текхабараш оал яхар Ӏа шоана. Мишта хеза? Гибелла кхера кхехьараш оал. ХӀанз тхо оалаш да-кх из хӀанз. Из гибелла кхера кхехьабеш хиннаб йоах уж хьалха. Кхо воша хиннав йоах укх Гаркха Ӏохайнараш. Ну, дувцаш да-кх сона, хац. Цу кхера, гибелла кхера чудерзадаь лаьтта дий, цу ги кхера бола, цу чудерзадаь лаьтта цунна лоархӀаш хиннад. Цу цаӀ веннав йоах со, дукха из кхера кхехьа, са а хаьда. ТӀаккха из гибелла кхера кхехьараш тхо оал йоах из. Цхьа дувцаш да-кх из, боккхийча наха дувцаш иштта хезар. Цу дийнахьа юрта улкхача жив воалача Хутиева новкъостал дир тхона, ер моттиг кеждига йовзара. Массанена ер моттиг кеждига йовзац. Лоалахой ма дий шо, масса вар шоайла долаш хинна хургда шо. Укх моттигах фу хов хьона, укхаза лаьца дувцал Гаркха. Гаркха метте баьхаб, дийцача, ялх-ворхӀ тайпа. Жанинаькъан баьхаб, Шибилнаькъан баьхаб, Батырнаькъан баьхаб, Доврбекнаькъан баьхаб, кхы дӀахо бараш цӀераш дагайоагӀац сона. Сона дагадоагӀача хана баьхар уж ба. Вай ӀодоагӀача хана нах баьхабий укхаза? Вай ӀодоагӀача хана нах бахар укхаза. Хьалла магӀа Гошта яхар. Укхаза сехьа, дийцача, Раджи вахар. Укх метташка укхаза, дийцача, ГӀумакъ а, ГӀийре Къунгич а бахар. ГӀийре Хасовта а, Мухьмад а, Жабраил а, вокзале вахар цар шиъ. Уж пхи воша, уж бахар укхаза. Идрис вахар, Эсмар Идрис вахар. Я Исрофил яхар укхаза вахар. Иштта баьхаб укхаза нах. Укхаза боагӀаш хулий из метте? Укхаза баьхка-баьхка Доврбеков Султан яхар, о цига вахар Новгороде, МагӀалбике. Укхаза хинна ший вежарий, ший а цӀабахар, хьажа-хьажа моттигашка. Кхаж а моттиг а, дийцача, ший кагабарча вежарашта дӀа а хьийха. Укхаза каст-каста боагӀа шоай метте бӀаргтоха, кашамаш, кашамаш долча боагӀа. ХӀанз дӀабехкий укхаза нах? ХӀанз бехкац укхаза нах, хӀанз Лаьжге ӀокӀалбаьха, Лаьжге бехк нах дӀа, укхаза бехкац. Тхьовра къамаьл деш хьужаре хиннай яр укхаза кӀалха? Тхьовра хьужаре яр, дийцача, хьужаре дӀаяьнначул тӀехьагӀа советски Ӏаьдал хьатӀадена, цо низ баьнна хьужаре дӀаяьр, хьужаре дӀаяьнначул тӀехьагӀа, дийцача, Соспик вахар цу цӀеношка. Доврбеков Соспик. Цун дезал хӀанз МагӀалбике бах, Новгороде. Иштта моттигаш я-кх. Фу аргдар укх юрта? Юрта хӀама аргдац, дийцача, гӀалаш юха ма йий аргда-кх аз. ГӀалаш юха ма йий, кашамаш юха ма дий. Миччахьа, дийцача, вай гӀалгӀай бахача метте вай даьй-ноаной ма бий дӀабехка боахкараш, дийцача, кашамаш, гӀалаш ма юха йий. А нах хулий укхаза, кхыбола нах укхаза тӀаухаш, хӀанз тӀехьарча хана? Кхыбола нах баьхка бац укхаза. Арахьара баьхка, дийцар, шоай даь укхаза боккхий бола нах хиннаб укхаза баьхка. Массо тайпа. Е Гаркоев яхараш укхаза баьха ба. Гаркоев яхараш укхаза баьхка бӀаргтеха бахар. Газа тӀа улам виз Гаркоев яхар. Из дийца укхаза хинна-хинна вахав. Из дийца укхаза ух каст-каста. Баркал хьона. ГӀалаш юха яь, хӀанз да малхаш юха, вай Ӏодолча хана иштта дий? Укхаза юха яь ераш. Укхаза гуржий ферма латтар, вай даьдаьхкача хана. Гуржий чӀоагӀа низ бебба гӀалаш юха яь, цар кашамаш дохадетт, малхара кашамаш дохадетт. Гуржаша дийца бе бохабир. Цул тӀехьагӀа Асланбек Шерипов колхоз йолча хана ферма лаьттай укхаза. Цу ферма а дийца, кхы гӀала юха яь хӀама даь дац укхаза латтар мара. Иштта бохаб-кх. Атта дац лоамара вахар. Укхаза цхьа хӀама саг дукха сецац. Лоам бахача наьха вахар дукхагӀча даькъе дузаденна да хьайбаш леладарца. Цул сов, е укхаза сомий бешамаш, дӀаювга корта волаш, нокхарий леладу. Цхьабакъда ялат-м арахьара хьа ца деча, вӀалла долаш дац укхаза. Тхо укхаза нийсденнача хана вайнах оалаш ба са, нах сихбенна лелар, бӀаргех саьтта хӀитташ санна, Ӏалашде дезаш дар ялат, доакъар. ЗунгатӀа санна лелаш, босешка гӀолла вордаш яр, машинаш. Укхаза мел хала дале, шоай даь баьхача дӀавордабалаш бацар нах, Ӏадал шоаш бита баларе. Юрташ вӀашагӀтоха еза аьнна, низагӀа арабаьхар уж, кхозлагӀа дола шераш дуллуш. Сибре Ӏобига цӀабаьхкачул тӀехьагӀа юха ца боагӀаш бисаб дукхагӀбараш. Укхаза цхьа ши тайпа мара укхаза юха денна дац. У метте, у Гаркха. ТӀаккха юха баьхка, юха бахаш укхаза мехка совхоз, колхоз хиннай цу хана, доахан хиннад, жа а хиннад. ТӀаккха жа, доахан леладеш, укхаза тха да хиннав, укхаза шура, тӀоа Ӏокхухьаш, укх жайрагӀа из дӀачудилаш, кашкаш тӀехьа да цхьа гӀов цӀагӀа. Цу из вордаца из тӀоа, шура ийца водаш даьха, цу хана даьха кашкаш. Цул тӀехьагӀа юха юртарча нах кӀезига баха, укхаза, из да аьнна, юха лежа Ӏобига, лежа Ӏоховшабаьб, укхазара бохабаь. Юртарча даккха башха саг воацаш, дийца йиха-йиха латташ я-кх ераш. МагӀарбик, цу хана хьанзар бар мо никъ хиннабий цу хана? Мишта ухаш хиннаб из? Хала Ӏайха хургва хӀанз? Ворда йодаш никъ хиннаб-кх, машен йоагӀаш хиннаяц, ворда йодаш никъ хиннаб-кх укхаза. Е никъ тӀехьа баьккха бий? Е никъ хӀанз тӀехьа баьккха никъ ба ер. Трактор хӀанз тӀехьа баьккха никъ ба-кх. МагӀарбик, укхаза даьхка цӀенош хьайна дагадоагӀий яха? Сона цӀенош, даьхкача цӀенош. Со 62-го года, а 61-го арабаьхаб нах укхазара. Да, сона дагадоагӀа йиш йолаш дац уж. Иштта хьадийца да хьона из? Ну, хьадийца, цул тӀехьагӀа укхаза жега доахан ваьллав со, укхаза хиннав со. А юрт юкъе ма яр, цу юкъе гӀолла тӀий хӀама хиннадий укхаза, дӀатӀехволаш, хьатӀехволаш? ТӀий дац, цу юкъе гӀолла никъ ба дӀатӀехболаш. Укхаза да-кх, ворда йодаш никъ хиннаб из хӀанз, болаш ба, ну, да, Ӏохайна дӀабаьннаб из хӀанз. Лаьждий, Морчий яхача юрташта юкъе, лакхача гунна тӀа, михаца къувсаш, цхьа латта тахан Эжарте яха юрт а. Цхьан хана го баьккха гӀишлош хиннай йоах укхаза. Уж дӀаяьнна дукха ха я. Хьал Лаьждий, укх ГӀаркхий юкъе цхьа къаьста гӀала я. Оаха из дӀахаттача, цох жоп дала ховш, из хьанна я ховш саг кораелац тхона. Хьона цох фу хов? Из гӀала Эжархой я. Эжархой язъяьй цар. Сурхот бахаш. Укх метте мехкара дийцача казакаша дӀа а баьнна, мохк бу а баьнна, цхьан дийца укхазара ара а ваьнна, Сурхот яхача метте баха Ӏайшаб уж. Цига лаьтта дехка-дехка дӀабахаб уж. Цига гонахьа дийцача, нах бахаш бола гӀалаш яхар гонахьа, Ӏаьржа уж гӀалаш моттиг а. Дукха ха йий хӀанз цига нах дӀабаха? Цига нах сона дагадоагӀац, дийца тхо дехар дийца бахаб цига нах. Сона дагадоагӀача хана нах баьха бац иштта? Баьха бац. ГӀаркх яхача юрта гаьна йоацаш ул Морч. Цхьа дукъ мара дац царна юкъе. Ший истори, легендаш долаш юрт я из а. Цу юрта исторех, денал долаш хиннача Ӏагача яржах дувцаргда вай аргӀан передачеча хана.